Ve da mough ve va hen uwe kôôn ve shi u hide u lu vihin a vihi inyaregh a ve. Ase ka. Yeah. Hen nden security u lu kusan kera. Ka tar a mba nenge hen ka ben u a cica o. Ne mo yem hiu ne. Yem i doo governor na u moto gba gba her a nyôr hen inya. A go na na zwa commissioner of works, da bring kwagh la. Commissioner of works. Sema ya, chairman. Sema. Sema. Babi again. Ka kuma ga jina, ka kuma so ne. Ya kwa to man ba ngona ga. O zile tini sha. Kuma so ne. Mo ya. To government ga. To ha government ya man dondo hotonga. Acho. Yeah, guys, come on, join us. Afanyare un tsoon yum. Afanyare un tsoon. Afanyare. Ono bo mo eren video mo. Mi de ve. Shi u nenge sha kwagh u mbagbera, u dan u Dennis kura. Gomna ne u dan u môm da ngur kwagh ker ga. Da ôron iyol ga, ken a gomna lu inyaregh, san u de ka u wan ken a yam tile sha nge mo eren. Oshiriki ne, high state ya yilan da, da nam dubu deri. Shange ne nyi? Ya Chairman mo. PDP candidate ha kon je na. Uwe jana, ane Na za ya u na. Za mo ke ki ni la no. Yo ba jang wo mo. Ye shange na. I na yo vote, so, ba kan se APC ya. Ya allocate vote for we, u ba u we, me da ina ko. I due mi ga. U fo ka te u chairman la. Alu ba u wa. Venda gam ka me ga. Kwagh due ngu mi ga. Independent, ngu independent. M understand mpin wou very well. I bok hen a yan ve ve u le ku u hôhô a. Aci u ungwan ugen ka u tom. Kuren. Na shi ni. Shin buru ku kpa ve ka u ve u PDP la. Ba u ma ko a ve ne ya. Yan ve ve ga. Like when a ve ve aci u ve ne kwagh ve swan. Ve ya ga. Aci u mba fan kwagh ve ve u hôhô a ga. Agade a ngohol mbanjir la ka keng keng, kpa ka the ruling u i na la. The ruling ngu la, the ruling a la. APC yam i primaries ve la tembele la. So therefore, aso ya, eke ya, a order prefer. Ba ne ruling mbala ba ne mba na. A order ya ku ni culture a bit after. A order prefer ga, a na certificate to ya na ba o wara. Ba yila a party ya. A je la ri a su ya ne la ma prefer. No ri issue yo, ba we so so on the door ona. Ne ke different party. Ne ka i ore na ya na ro so wa. But people di mba yan ki de dan. De ko du ke ga, du ke ba du ore ni ku ya. But na da ka. Well, as an entertainer, you know that we give government, yeah, opposition, no entertainer, sir. Wo da ga, ga ka change. That's all right. Ngwan ma dondo ha ngwan ne. Ngwan. Bon, man. What's with you? You're in the TV. Amba no no ko. Ba bi na on gba na amba ha wo mba amba Jesus. No, I'm a Me ga. Kwa zu cici ama ma we. Na ku we ma mo ci pe. Mo ci pa pa. Ta. Ni ya bi ta ne. Wa ne. O, wo mo pa ze. Ku ma wo mo ze ya. Nam ye. Ka sugar i ne o sugar ne ga. Wa yo ko na ci ka ko mo tsore ti ki ne ya. Mami je du o sini. I nan ve ngu u zende ga. But kpa ngu tsô i ku ki i bia yô, a er a tam mo. Nan kende ken mtsino kpaa, nan yaa ha mien. Ungwa. Bala mo. Aluer hingen nahan, a kuma ityendegh u za u za. Ve da za ga, m ngu an a tindi. I'm nobody to Shi mze mo wa mo kuma ting lo mo za na mo yem. What is that? Mo ne pate. Mo mo ku tuan a lia na mo mo ye ga. Yam nenge yô, va yi. Ka hungwa ma ku tu na, we ka ma ku di gem. Ngule nam ton la. Man giri ngu chak, chak, chak. U si ye doo, man giri ndôha je man. Ka u si yô, a man doo la mo. Or ne sonda wande u Alia. U gba u de wande mo. Apo ma un mo. Apo ma un mo. Apo ja u la na. Ve lu mo ga. Agada u ven ne ior ga yô. National Exco yan recognize ka Agada lu national chairman. So, a lu state chairman. A lu state chairman. A yô se va er zan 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 National Exco da va organize a unity party. Unity Exco. Agada yan venda ga. Kpa Unity Exco la la, ya ma va ngohol hand over, yila Agada kua phone ba Agada ya te. Ya ma ide ma da kure ba. She no understand, Joe, because Exco yan ve lumun ne, National Exco yan ve lumun ne Exco Agada. Je yan va dissolve ve. Nahan. Shi ve dissolve yô, shi ve dissolve kua Omakolo ga. Nahan ve dissolve kua Agada. Ma ve na en. So, but yô mama ngu a no va. Kwagh lu u nyinya ga. Kwagh lu nan lu ga. Ka pon ba Agada an te la, yô mama ngu ma ve tum ngu. Elaga yan ma ve extend time. Ior mba ken ior ve gba man ya. U gban ve ôr, a ya ku u gban kpa. Yila u man u sem. Ma Chukwu. Kuma, m lumun u yila u Terem u Petero a sema cia shuga menge. Double grace. Sir. Rwanda. Not you. But who is staff in Government House, sir? She post you out. Me, I'm the staff of government, bro. Now, civil servant ga na. Onye wa onye na. No, civil servant kpa ka, ka next stage na. Mama yangu. Akasi ka civil servant da ya ba. Ya resign now. Ka za ve lu sabbatical year, no. Yan ve lu te ire ge ji is the way. Ka li wa oza. Yeah, you go. Now within the state for that way. Mo ko mba ya na ve appointment sira ka civil servant. Ai, so ko ka se ya ga. An gba o vese. Kwa ngu ki ti o kila. O la fa polishing. Ka kuma ko kule ki wiro yi wuro mu ne we. Ya wa ro mo ba tu e. Tinubu na un spokesman. Yan mba er agitation, agitation. Yan mba be kwagh u Ortom ya. Ortom iyol na kpa dughun ityou na un yen nzughul kwagh sha ne, wan na mo mba kaa na doo ma ve ga. Nenge se Suswam, Suswam mo iwer u ke bi ya ne. Ina Suswam. Come on. Na go ni. Ne ya u chairman u Gboko ne. Ortom. No, you come on. Mpaga. Ortom wa tebe ton la zende kan wa ne wo police. Ayo. Na wa ton. Lu ko u ke. Ka kwagh u revenue ha Abuja, ka mba Mimi u ngu kwagh la, ka un iyol na i nôôn tom ga. Ka je iyol ngu ken kwagh u revenue la, ve mba Mimi, kpa revenue ha Abuja, FCT na Mimi. Mimi Orubibi. Ade Mimi ngu u i tan kpa. Nahan saa kura tema iyol iyol, a kwagh zan tar se di a ne mban ne ne. And for your information, m lu lamen a we na. Suswam na, Suswam lost, Suswam na yô ko ro ko wa administration u Tinubu. But then ka Senate President, but ka Senate President. But then one way kura Suswam go up. As Suswam ya se the one here na ba appointment later. Senior security. Wala wana tani wewe wo. Anjam me ye ga. Fa sam we mba ko ti kini je. Akoda wana ko Tinubu ngo. Tinubu fa kwagh la. A di tse wo ya Senate President ya. Suswam ba ni Senate ya wa ewe mo ti na yo mo ti ko ti je kwagh la kwa ka ko ni mo do ni kwagh la. Ngu Ortom na ambassador. Mba ve ta due, u va gema ambassador. U lu ndon a ka i geren a tile, mayanyarev, EFCC dughun a we, tsughul tôngo i we. Double grace. Ka i yem ga dughun a tile, Suswam. Naina u ka ora mo benefit nga sa no to ora ile mo Makurdi u comfortable u ne mkana. Ka zeri ne mba mo to ne tuma jana mo bra ko mo tuma u. Namba e tema gbani ni ya ke Abraham kwa mo ya. Ega na mo ya. Na ji e mo.